Neapolitanus sum, vitamque ago in antiquissima ac nobilissima occidentali urbe, magna et opulenta, cum Eboracum Novum nondum exstabat, et Londinium ac Lutetia parvae obscuraeque erant urbes. Neapolitanus sum, et mihi est antiquissima Europae sapientia, per quam factum est, ut Graece loqueremur, cum Latine omnes loquebantur. Neapolitanus sum, et illa lingua utor, quae apud Catharinam Magnam nuncupatam erat legatoria, ipsa quae Italiae tradidit musicae, litterarum theatrique memoriam. Neapolitanus sum, vitamque ago in urbe, ubi per 600 annos inquisitionis umquam ignis arsit ad aliquem urendum, et umquam Hispaniensi inquisitioni concessum est ut tribunal ullum constitueretur. Neapolitanus sum, vitamque ago in urbe, quae hospitii et humanitatis ipsa est imago, et ubi una incolunt antiquae novaeque divinitates, et animi tam magni sunt, ut universas contineant et ament. Neapolitanus sum, vitamque ago in urbe, quae excogitavit illud quod dicitur il sospeso, potionem caffeariam incognitis viris donatam, ut nemo umquam se tam inopem haberet, ut suam non sumere nequiret potionem caffeariam. Neapolitanus sum, vitamque ago in urbe, quae, quamquam potentissima ac splendidissima erat, umquam alias invasit armis nationes ad eas subigendas et in suam potestatem redigendas. Semper eas cepimus doctrina, humanitate et canticis. Neapolitanus sum, vitamque ago in urbe, quae una cum Lutetia notionem subiecit verbo flâner, id est deambulare deambulandi causa, ad voluptatem capiendam ex humano vitae prospectu. Neapolitanus sum, et mihi sunt praeterita ac futura tempora, quia in hac urbe omnia incipiunt, et in ea finem inveniunt. Neapolitanus sum, et meus creditur fatus integritati ovi, quod magus sepelivit Vergilius in cavernas terrae. Nam vitam sine magia non operae pretium est canere. Neapolitanus sum, et in meo corpore sunt omnia Isidis vulnera et dolores corpus quaerentis Osiridis. Hoc corpus, umquam recollectum, conor facere ut renascatur, peregrinationem suscipiens ad septem sacraria. Neapolitanus sum, vitamque ago in urbe ex corpore orta Sirenis, ob dolorem mortuae, quod Ulixem non devinxit, quia ingenium devinctum non est cupiditate, ignorans quae relinqueret. Neapolitanus sum, vitamque ago in urbe, ex qua Hans Christian Andersen, perclarus fabularum scriptor, qui venit ex remoti septentrionis frigidis luminibus, discedens dixit: Neapolim mortuus redibo, ut ibi utpote larva residam, quia illic nox pulcherrima est. Ad libitum pergere possum, sed cum Neapolitanus sim, animum dirigo ad illum qui nascitur Borghezio, et ad illi similes. Numquam nos tantum odium in aliquem habebimus, nos ironicum animum amamus, et illis, qui ex caveis stadii nobis maledixerunt dicentes: Neapolitani, in totos vos odium habemus, ironice respondimus: Scortillum est Giulietta. Shakespeare non suscensuit, stulti non intellexerunt, universus orbis risit.